እግዚአብሔር አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ፍጹም የልቦና ተመስጦ እንዲሰጣችሁ ይህንን መልክዓ መለኮት ካገኛችሁ ውዳሴ ስእለት ወስእለት የሚልን ጸሎትን እንዲህ ብላችሁ ብትደግሙ ሕሊናችሁ ለእግዚአብሔር ማስገዛት ይቻላል። ተመስጦም በጸሎት ላይ በመቆምም ክፉ መንፈስ ሕሊናችሁን እንዳይረብሽ ይረዳችኋልና የጸሎት ኃይልን በልቦናችሁ እንዲያሳድር ያደርግላችኋል። ይሄውም በጊዜ የተቀመጠ ነውና አልፎ አልፎ ከመጽሐፍ መደብር ካገኛችሁ ለጸሎትነት ተጠቀሙበት። ሰላም ለመለኮትከ ርእሰ አእምሮ መሠረተ ጥበብ እግዚአብሔር አብ ሐድስ ጥበበ ልብየ። ሰላም ለመለኮትከ ዘአዝኀነ ማዕበላተ ወውሒዛተ ወሞገደ ጽልመተ መናፍስት እግዚአብሔር ወልድ ከማሁ አዝኅን ሞገደ ጽልመተ ሕሊናየ። ሰላም ለመለኮትከ ዘህላዌ ኅቡረ እንዘ ሠለስቱ በግብር እግዚአብሔር መምህር አንተ ውእቱ ተስፋ ወፍሥሓ ዘለዓለም እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ኩነኒ ተስፋ ሕይወት ወመድኃኒተ። ሰላም ለመለኮት ሠጣጤ ጽልመት ወሀቤ ብርሃን እግዚአብሔር አብ ሥጥጥ ግልባቤ ልብየ። ሰላም ለመለኮት ዘጸውዖ በትሑት ልብ ይሰምዖ ጸሎት ወይሁቦሙ ፍትወቶ እግዚአብሔር ወልድ ስማዕ ጸሎትየ ወስእለትየ። ሰላም ለመለኮት ዘአግዐዘነ እምአርዑተ ኃጢአት ወጸደለ ለነ ጽዳሌ እምጽልመታት ዘተሣለቀነ ዲያብሎስ እምትካት እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ አግዕዘኒ እምኵሉ ግብረ አጋንንት። ሰላም ለመለኮትከ ፍሕመ መለኮት በቁጽ ዘእምጥበቡ ወሕያው ወኢየሐጽጽ ውእቱ ጥበብነ ውእቱ ኃይልነ ውእቱ ምክርነ ውእቱ ሕሊናነ ውእቱ ኖላዊነ ውእቱ ፍኖትነ ውእቱ ብርሃንነ ውእቱ ቤዛነ ውእቱ መድኃኒተ ነፍስነ ዘኢይበሊ ለዓለም ህላዌሁ እግዚአብሔር አብ ሐድስ ብልየተ ልብየ። ሰላም ለመለኮት ዘጥንተ ህላዌሁ ቃል ሀለወ በላዕለ ጊሜ ወደመናት ቅድመ አስተናባሪ ብርሃን እምጽልመታት እግዚአብሔር ወልድ አብርህ ውስተ ልብየ ጥንተ ብርሃናት ወጥበባት። ሰላም ለመለኮት ዘነሥኦን ዕለታት ወዓመታት ለግብረ ሐመልማል ክረምት ወሐጋይ ለይብቁሉ አዝርእት ወዕፅዋት ወኵሉ ሐመልማላት ለግብረ እጓለ እመሕያው እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ከማሁ ሐመልማለ ቃላተ ጥበብ ውስተ ልብየ። ሰላም ለመለኮት ዘህላዌሁ እሳት ወማይ ወጸዓዳ በረድ ዝኵሉ አኮ ለገሲሶቱ አላ ለሐልዮቱ ሐሊ ሊተ እምኵሉ እኩያን ለገብርከ፣ ክርስትና ስማችሁን ታስገባላችሁ። ሊተ ለኃይለ ሚካኤል። መርገፍ በመጨረሻ ላይ አብሮ ይደገማል። ኦ ሥሉስ ቅዱስ እግዚአብሔር አብ፣ እግዚአብሔር ወልድ፣ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ እምሰማይ እስከ ምድር ይሴብሑከ መላእክት፣ ምሥራቅ እስከ ምዕራብ፣ እምሰሜን እስከ ደቡብ ይሴብሑከ ሰብዓ ነፋሳት እምኵሉ መዓዝኒሆሙ ውስተ ምእጋቤ እስከ ኵሉ አድዋት እምሰማይ እስከ ምድር አየረ አየራት እስከ ባሕር ይሴብሑከ ኵሉ ፍጥረታት ወይሰግዱ ለከ ወይትቀነዩ ለስምከ። እስፍንተኑ ኀለፉ አይቴኑ ሀለዉ እስፍንተኑ ይመጽኡ። ወአይቴኑ ህላዌ ዘኵሉ ግብረ ዚአከ ወመኑ አእመረ ሕሊናከ ዘእንበሌከ። በከመ አርአይኮሙ ለመዋዕለ ኅሩያን ወአምላክ ከማሆሙ ኅሩያነ ይኩኑ መዋዕሊነ ወኢታምጽእ ብየ ምንዳቤ ወኀዘን እመሰ ኮነ ኢታጐንዲ ምስሌየ በእንተ ማርያም እምከ ወበእንተ ኵሎሙ ቅዱሳን መሐረነ ወተሣሀለነ ለገብርከ፣ ስመ ክርስትና። ኦ ቅዱስ እግዚአብሔር መጽንዒ ወቀዳሲ ወመጽንዒ አጽንዕ ሥምረተከ በላዕሌየ ኵሉ ጊዜ በከመ አጽናዕኮሙ ለሐዋርያቲከ ጽኑዓን በፈንዎ ጰራቅሊጦስ መጽንዒ እንዘ ሀለዉ በውስተ መናስግት ወከሠትከ ሎሙ ምስጢረ መለኮት ከማሆሙ ክሥት ሊተ ምስጢረ ጥበባት ለገብርከ፣ ስመ ክርስትና። እለ ወለዱኒ በሥጋ ወእለ ሐፀኑኒ በጸጋ ወእለ መሀሩኒ ቃለ ተዋሕዶ ሃይማኖት መሐሮሙ፣ ስመ ክርስትና የቤተሰብ አጠቃላይ ገብቶ ውሃ ላይ ተደግሞ ቢረጩት መድኃኒተ ነፍስ መድኃኒተ ሥጋ ይሆናል ለማለት ነው። አሜን። አቡነ ዘበሰማያት።